Tama e morwar Pakren twa' e nojchinam Murak, tama e ajk'in 15 winal mayo jab' 2021, war kawarajse inkojt ajpatna'r rum. Jax e upatna'r, jax e patna'r tama e rum yi uk'ab'a jax e Esteban García. Yi tamar era k'ani ko'jron jaxir tin e yokir xe' uk'eche twa' uche e pa'k'ma'r. Jay uche tojma'r tama e kajyesnib' e pa'k'ma'r, o tya' turi'x e jinaj, o tya' k'api'x e lok'oy tuno'r e pak'b'arob'. Tamarixto era k'ani ko'jron takar. K'ani unb'i takaret tin e yokir iche b'ajxan twa' ixpa'k'ma. Primero kawak'ni e rum, kache, kawak'ni karum. Y ahí ke' kawak'ni e rum, kaputa e sojk o kache sut ke' e sojk. Y después kache inte' tojma'r taka e Katata' twa' yaja' akuxpa imb'utz ke' e jinaj. Imb'utz akuxpa twa' algún, también algún animalito. Yi tama e tojma'r twa' e pa'k'ma'r, tin e tuk'a ik'anpes? K'anpes e copal, candela yi e sa', yi katoyi e katumin, katoyi e Katata', yi sa' katoyi. Yi tama e pa'k'ma'r, e man uchob' ka, uch'amyob' ka taka tumin o b'an taka? Taka tumin katoyob', e tumin katoyob', ma'chi, tya' katoyob'. Ch'ajb'e'yx tama awo'jroner xe' awajk'e'n era. Bueno, va, bueno. E o'jroner ira war ani ulok'se e morwar o'jroner ch'orti' twa' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil.